Uy, jumma-jumma ku. Kari kaw kunu jumma ku. Kari kaw pasiyuma ku. Kari na wa kaw. Kari na kaw. Eh, jumma ku. Eh, virgin pa in jumma-jumma ku. Kalasahan ku. Kari na kaw, wa. Mag-take 3 na wa kita. Kari na kaw. Bukun ba take 5? Uy, na, paris to. Eh, ku paris jumma ku. Kari wa kaw. Kalasahan ta kaw. Supat na pas kaway ku sa inila, oh. Nag-sweet-sweet na isab siya kāku'. Basta ba ini, eh. Kaya nga ta. Sa mata na sa nila ta mo. Ay, na, wa. Na-miss mu in ex mu, no? Way, way ku na-miss. Ikaw in kalasahan ku. Ikaw in jantung ku. Supat na pas kaway ku. Na-miss in ex niya, eh. Uy, na. Aku in kulit na. Ay, bukun aku. Paulino, wala. Nag-sweet-sweet hadja aku. Nag-sweet-sweet hadja aku. Na-miss mu in ex mu? Way, wa, way ku na-miss. Nag-sweet-sweet hadja aku. Kaya sa mag-sweet-sweet kaw kasi na-miss mu in ex mu. Bang biya' sa mag-sweet-sweet aku kaymu, kalun mu kita. Ikaw in kalasahan ku. Takad ku, anyway, kita' ku pala siya kahapon. Bang mu kita', ay, naku, magtapik. Dungug na wa kaw, kita' ku siya kahapon. Way, way, naku, magtapik. Feeling daman, feeling malingkat. Ikaw in malingkat, ikaw in malingkat. Na-miss niya. Eh, ikaw. Eh, saka, saka. Ay, wa ku lini, uli na. Ikaw in kalasahan ku. Malingkat kaw. Ano kang bukpang aso? Kita' ku pala in ex mu kahapon. Basta, Benny, kiuk man sabi in pikilan. Kita' ku kahapon. Lasa, awn talaga kang bukpang aso. Asal kamu yan, di' kamu pagkaubusan pa in bukpang aso. Lawag naman kamu sin kapagkalutan. Unu in awn kaniya, wayruun kāku'? Ayaw na mag-compare yan, lasa, way na, ex na sa tuwi'. Ayaw na mag-compare-compare yan. Ayaw na, wa. Unu in awn kaniya, wayruun kāku'? Kita' mu na. Malaggu' in daghal niya. Na, unu. Na. Naisab kaw? Aw. Biya' hantud kaw manga kausugan, ha? Kasi kasahun na lang, nangasubu. Amun daghal in pagkaturun niyu, bukun dagbus in pangaddatan. Malingkat ba way kasi siya yadtu? Sabi ku isab. Namita pa ku miyaya' kāku' bang aku mangi' babai. Pagyanun ku ba? Eh, ay na ba aku, ay na kaw manukal-nukal kāku'. Kaya nga tapunan sa nimba ka sukal saban mu yan. Na-miss, bayta' sadja ku, na-miss mu in ex mu. Kakad ku, kakad ku, lasa. Kakad ku, kakad ku. Eh, na-miss mu. Kasi magtapik. Kari, kari na kaw, lasa. Uy, lasa ku, jumma-jumma ku. Na-miss mu in ex mu na. Uy, way ku na-miss. Kari kaw, pasiyuma ku, pasiyuma ku. Kari, pasiyuma ku. Di' ku tupun, di' ku, lasa, matupun magdugal-dugal. Kari na kaw, wa. Ikaw in jantung ku, ikaw in forever ku. Kari na kaw, eh, love ta kaw. Magpasakit sadja kaw sin pangatayan namu'. Ikaw in pasakit sin pangatayan mu, lasa. Mataud kasi pangasubu niyu yan. Ayaw, kari na kaw, pasiyuma na kaw. Aray. Ayaw, katu' kaw pa ex mu, na-miss mu in ex mu. Kaya itong na-miss mu in ex mu. Kari na kaw, pasiyuma na kaw. Eh, lingkat, eh. Eh, lingkat, eh. Malingkat sa in jumma-jumma ku. Eh, virgin yan. Kari na kaw, pasiyuma na kaw. Kari na kaw, pabilik na kita. Kari na kaw, pabilik. Pabilik na. Ayaw, pabilik na kita. Gana ka na na? Gana ka na na? Bako ku matawa, eh. Kalasahan nila. Pero lasa, amun bunnal, unu in na-miss mu kaniya? Yan, isab kaw nagtapik. Okay ra, makatira, way, di' na aku dugalan. Normal lang kasi, normal lang magpangasubu, di ba? Bunnal, wa. Bitin na, unu in na-miss mu kaniya, lasa, biya' awn kamu manga memories, way aku na-miss kaniya. Way aku na-miss kaniya. Malukus ku lang, lasa. Way aku na-miss. Okay ra, bitay na aku, di' da. Bitaw, kapag kalu na sab kita. Okay ra, bitay na aku. Unu in na-miss mu kaniya? Sige, bitan. Di' mu talaga kalupahan. Bitan, bang mayan kaw dugalan. Ayaw kaw dugalan, iwut-iwut. Uy, manga topic, malingkat in ex mu. Na, sige, bang mayan kaw sab di' dugalan. Ayaw kaw dugalan. Na, in na-miss ku kaniya, lasa, amun pagkutkutun in taykud ku. Pag, na, you know, katan baran ku pagsiyumun niya. Na-miss ku, lasa, kasi dum adlaw pagkutkutun niya aku, sambil siki ku pa aku. Katan, lasa, maka-miss. As in, sweet talaga kami, lasa. Pagkutuhan niya pa aku. Na, way, isa ito, way kutu, way isa, isa. Aw, biya' to. Sambil pa biya' tuwi' na-miss mu, way mu ra tuwi' kiyalupahan. Katu' kaw pa ex mu, katu' kaw pa ex mu, ha? Katu' kaw pa ex mu. Magdungug kaw kāku', kiyangasubu mu, explain ku lang kaymu, biya' kaw. Na, sukat na, sukat na pagkutkutun in taykud mu, pagkutkutun in siki mu, pagkutkutun sambil kaymu. Way, wa, way, wa, ikaw in lasa. Katu' na kaw kaniya. Ay, way, wa. Kari na kaw, lasa. Na, unu in sabi in kabaya' mu, kutkutun in siki mu, kutkutun in taykud mu. Nakitawan. Nangasubu kaw, bitan, tanjik kaw, amu. Na-miss mu in ex mu, katu' na kaw. Iwut-iwut sambil pa biya' yan, way mu ra tuwi' kiyalupahan. Sambil pa biya' way mu kiyalupahan na. Katu' kaw kaniya pa ex mu, katu' kaw. Kari-kari kaw. Iwut-iwut. Sorry na, lasa. Iwut-iwut. Na, katu' na kaw, minsan kaw nag-arap, biya' ra kaw nagtataykud.